Mai hinatu Rapiu Jesu Khrista zan gasuniu salam thiujiu adao khai-e. Haibo channel hai Liangmai Audio Bible Reading chiujiu machapad khaijiu bamme. Apui apiu maidung kakeng khaga phone thinjiu bamme. Mai kakeng kha Bible pa ngaojiu bamme. Chiudi kakeng khaga phone thin makjiu maksai Bible pa ngao tamibo, ariak pani bam tadi pa ngao tami mai, mai keng kha bamme. Palanjiu kasi kadin maidung, apui piu maidung mai keng kha bamme. Chiudi haibo channel haise mai hina leng jeng gasuniu para thiu sune, maksai pageng bam sune chiujiu machapad khai bambo-e. Aliuniu changam pu jo miu don jeng gasuniu Bible pa nang makjiu khatdi Bible phak nang makjiu aliu tadmi bam tadi haibo audio haise play thiu khailujiu, aliu changam kam bambo wan-ga di Bible racham haise aliu king macham lujiu thoidam lum cham lubo-e. Palanlujiu aliuniu chariu mibo wan-ga maksai jini mibo wan-ga, jikiu tanglakbo wan-ga Tingwang gu ladlui haise thalujiu taji bam gasuniu di aliu king macham lubo-e. Palanjiu chalam kadiu tadjiu bam tadi haibo audio haise thalujiu aliu verse of the day thiujiu di aliu palujiu changam kam di sui-e. Siniu aliu gu phikem haise Tingwang ladlui niu tadraijiu maksai aliu phikem ga Tingwang ladlui haisiniu lui khailanjiu lungbam da sara aliu mao makjiu Tingwang gu thoidam di dao sune. Khatdi Tingwang gu ladlui haisi di maning makung diang sune. Tingwang gu ladlui gu pumtan haisi di si nkiu sune. Sijengniu haibo audio Bible reading haise mai hina king macham lu, ya thoidam mai hina lum cham lu khe. Naikhat naikhat gu thiujiu Bible gu chapter khat khat maksai nia chiujiu audio thiu kham sune, haiga kingtao lumai, mai hina niudi Tingwang gu thoidam daosai mathiu milo. Palanjiu mai hina lengdi kingtao lujiu, aliu kaphen maidung lengdi share thiukhai bilo. Aliudi thoidam dao macham lujiu aliu Christian gu lunlung haise wikiu sanbo maksai Tingwang gu ladlui ga aliu masuk masanjiu lungcham raleng jeng gasuniu chiujiu karam khe chiubo haise dinpad khai-e. Mai hina chiu thonne.